Dijoz, Paul, li côp passé, vos nos avoz dit qu' totes lès lètes qui sont scrîtes si prononcenut. Tortotes ? Ah non, non, nin tortotes, i gn-a dès cènes qu'on mèt par rapôrt au scrîjadje francès. D'où vint, vos ? C'èst pace qui l' francès èst nosse prumî lingadje. Adon Feller, li cia qu'a mètu su pîd lès régues d'ôrtografîye walone, Feller a pinsé qu'i sèreut pus aujîy di comprinde li mot s'on l' sicrîreut al môde do francès. Saquants ègzimpes, si vos v'loz bin. Par ègzimpe, on scrît on S al deûzyinme pèrsone do singulier, on T al trwèzyinme pèrsone do singulier, quand l' francès è mèt onk, bin sûr. Èt on Z al deûzyinme pèrsone do pluriél, on T al trwèzyinme pèrsone do pluriél, èt vos 'nn' auroz, dji supôse. Tot à faît. Insi on scrît « ti vas » avou on S èt on prononce « ti va ». « I coûrt » avou on T èt on prononce « i coûr ». Dj'a compris. On scrît è walon « vos » avou S, « tchantoz » avou Z, mins on dit « vo tchanto ». « I tchantenut » avou T èt on lît « i tchant'nu ». Hé ! I gn-a one aroke là. Il èst scrît « tchantenut ». Oyi, mins c'èst pace qu'è walon, li E, il èst todi moya. S'i n' l'èst nin, on l' sicrît EU, come dins lès mots francès veuf, neuf, œuf, teuf-teuf. C'è-st-assez po audjoûrdu, sés-se. Dj'a mau m' tièsse, mi. D'acôrd, nos vièrans l' rèstant li côp qui vint.